Mbembe kidi, bonjour. Mbembe ngoge, bonsoir. Mbembe amos, bonne journée. Brigitte a ne abeŋ. Brigitte est belle. Anaïs a ding esie. Anaïs aime le travail. Yohannes Petrus a ding esie. Jean-Pierre aime le travail. Nti Benoît a ding mod ose, a ne engles. Monsieur Benoît aime tout le monde. Il est un ange. Karl a wulu a yi zikulu avol amu naa a yi kig na a kui mvumvua. Charles marche vite pour se rendre à l'école parce qu'il ne souhaite pas arriver en retard. Sophie a wulu a yi zikulu avol amu a ne dzeng kig na a kui mvumvua. Sophie marche vite pour se rendre à l'école parce qu'elle ne cherche pas à arriver en retard. Ye Anton a ne a Buea? Est-ce que Antoine est à Buea? Anton, owe, a ne a Buea. Antoine, oui, il est à Buea. Ye Maria a ne a Paris? Marie est-elle à Paris? Maria, owe, a ne a Paris. Marie, oui, elle est à Paris. Ye a ne nyege zikulu? Owe, a ne nyege zikulu. Est-il, est-elle étudiant? Oui, elle, il est étudiant. Ye a ne mɔngɔ zikulu? Est-il écolier? Ye Ruben a ne mɔngɔ zikulu? Ruben est-il un écolier? Tege, a se kig mɔngɔ zikulu. Non, il n'est pas enfant de l'école, il n'est pas écolier. Ye Anna a ne nyege zikulu? Anna est-elle étudiante? Est-ce que Anne est étudiante? Tege, a ne nsan bekalara. Non, Anne est secrétaire. Non, elle est secrétaire. Tege, a ne nsan bekalara. Ya e ne ye Ebolowa? Tege, a ne Douala. Où est-elle passée? À Ebolowa? Non, elle est à Douala. Paulus a ne fada. Paul est un prêtre. Yohannes a ne nyege zikulu. Petrus a ton fe nyege zikulu. Za nyo? Qui est-ce? Edziding, gai, tempéré. A ndzi ke voe a nda ana. Il n'a pas balayé la maison ce jour. Elle n'a pas balayé la maison ce jour. A fulan ane a yi fie. Il semblerait qu'il va chauffer, qu'il va être éclairé. A dang kig noŋ a ngon osu ya mbu. Il ne pleut pas beaucoup certains jours. A fublu, il pleut finement. A kpe metaa, il fait tomber les grêles. A vundu abui, il souffle beaucoup. A vundu nkulu, il fait la tornade. A bam zeyang, la foudre tonne. Mfub yob, la clarté du ciel. Ye ndugudu e ne ha? Est-ce qu'il y a de la chaleur ici? Ndugudu a ne ana. Il fait chaud aujourd'hui. Ndugudu a ne abui ana. Il fait trop chaud aujourd'hui. A fam abui amos di. Il a fait très chaud aujourd'hui. Yaoundé a dang avəb. La ville de Yaoundé est très froide. Ana avəb abui. Aujourd'hui, il fait beaucoup froid. Abog la nyeb. Est-ce que le temps est beau? Le temps est-il propice? Ye mveng ya yi noŋ ana? La pluie va-t-elle tomber aujourd'hui? Kidi ese, songo a bimi nye mba ai mendim ma fam. Chaque matin, ma tante la fouette avec l'aspersion pour qu'elle puisse être baignée avec de l'eau chaude pour la nettoyer. Mendim ma fam, ma digan abui. L'eau est très chaude, très brûlante. Dschang a ne avəb abui. Il fait très froid à Dschang.